Pè bè nvmchvng rìé, dvyaq gø gvray mòngkà cv̀n dvtut, radio kèní dvshà ngì lòng talv́m wàí. Dvtan kàru 2 tut 7 ciq, 11 ciq, 17 ciq, 29 ciq. Dvtan kàru 3 tut 6 ciq, 13, 22 ciq taq, vnà vdá vsvng í nø shanshér pvlacèí shvngø̀mré kaq shø̀ nò kà svng laq táò wa kà v̄le. Yakà svng shǿn mvyǿ we kà nø Daniel 7 tut 13 ciq taqø shø̀ nò kà dø Danielí BC 605 nǿng nvng 535 nǿng ìdùng taq yà ngò nø Israel dvcì kaq shá dvzv́r yà ngà we kà íe. Gvray shanshér pvlacèí shø̀ngran yv́ng dvzá rò nø shø̀ nò we nø vsvng angcè pè dø í we tiq pè nø rvmøt taq zúnshì nø di daqe. Wekvt kangshv́ng mvril kèní vl pè mv́rdv̀ng taq ang dì ráì nø ang shvnvng svng shøl bǿà. Yakà nø shanshér pvlacèí shvngø̀mrérì svng shǿn mvyǿ we íe. Yesu Kristu nø shìdù pè svng jòrá mì pè íe. Yesu kaq svng kv́m gǿ nø jòrá mì nø gvray angò paradisu kùlwàng taqø gø̀nshaq shǿngtø̀ng angshí cøq lúnlv́m vmíng vkáng ngàí ang svng zílv́m íe wa nø pvlacè dang kèní shø̀ nò we íe. Dvtan 2 tut 7 ciq taq shanshér pvlacèí shvngø̀mrérì kaq shø̀ nò kà taq Zakaria 12 tut 1 ciq kèní 14 ciq vdóng ngò gø zv̀n dvtut shø̀ nò we íe. Dawi rvp nvng Yerusalem wamà cèrì mvdv̀mø gvray shanshér pvlacèí mvrézā sháò we nøt kórshì nø røtnā sháò we nøt shórang daq ngò nø angmaqí èyvk yv̀ngà we ngà kaq angmaqí chaqdvp dèjak nø èyv̀ng longe wa lòng shø̀ nòe. Ngà dvpvt rvyù nø ngø̀ longe wae. Yalòng mvdv̀m shø̀nlv́m nø Yohan 19 tut 37 ciq taq gø Luka 23 tut 27, 28 ciq taq gø kàngpè Yesu Kristu í we angmaqí sháò pè Mesiya nø dárì tuq yà ngì nø angmaqí wurgáng tø̀ng taq shvt yà ngà pè í we svng shvngbeí yv̀ng lú ngòe wa nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq vhø̄m ra we svng shanshér pvlàcèí shø̀ nò we kà íe. Dèni kangpè Yesu mòngkà svng táì sháì dá ngí ang mèpvng màcv́nshaq kangpè yv́ng kèní rálshàì kvtkèní nø lv̀ngdø̀m yv́ngø nø ngǿlv́m yòrlv́m wa í long we svng mòngkà nvng shanshér pvlàcèí vzv̀ngzv̀ng tvlú dvtá nø dvshat we kà íe. Vnà vdá vsvng wegǿí nø wa kà nø gvray ang shanshér mòngkà taq wa lòng shanshér pvlàcèí tá dvzv́r dvdvm dvzv́r we wa mvtaq cv́n døng vsvng wa kà í we íe. Dvtan 2 tut 11 ciq taq vnà vdá vsvng í nø wa kà svng gø téwà cíng dvzv́r we nø vnà vdá nø táò gǿ cv̀n gǿ nø jòrá mì gǿ í nø vní kvt wa kvt shì lù ngí vdvp mvdá ngò mvlú nò we íe. Wae shanshér pvlàcèí shø̀ nò kà gvray mòngkàí shvngøt kà mvcv̀n gǿ nø vní kvt wa kvt shìlv́m lòng í we svmi tìdøm svng gurlv́m í long we svng Dvtan kàru 20 tut 14 cì taq dvtá we íe. Vrá Dvtan 2 tut 17 cì taq shanshér pvlàcèí shvngø̀mré kaq dvshat nø shø̀ nò we nø vnà vdá vsvng nø gvray mòngkà kaq svng tá shvrúng gǿ shanshér pvlàcè tvrà cv́n neshì gǿ í nø jòrá mì vsvng íe. Vnà vdá vsvng íe wae. Wegǿ nø jòrá mì nø ngàí vmáshaq manà zidòng tiqwál nvng lóngmúng tiqgø̀m zílv́m íe. Wegø̀m lóngmúng lún bǿò gǿí nø weyv́ng vrū we shaq í we kagǿí gø mvsháò we bø̀ng angshv́r tiqlòng lúnlv́m íe wa kà shø̀ nòe. Vnvm chvng rìé, wervtnø gvray tvrà taq nøt dvtøpshì nø shvlá wa cv́n dvzaqshàí, gvray shanshér pvlàcè vdóngø ní vrv̀m nøt dvtøpshì ràe. Shanshér pvlàcèí shvngø̀mré kaq shø̀ nòe wa kà nø gvzà dvtøplv́m, gvzà nøt vshatlv́m kà íe wa nø nònggùn vzíkéì we yayv́ng na ròe. Pàmvrà.